राम राम सा, जय श्री कृष्णा। आज मैं दसा माता री चौथी बात केऊं। तो सा आ बात आप हावळ ध्यान ऊं हुणजो और मैं आ बात हरू करूं। एक दो हाऊ बवां ही, दो हाऊ बवां ही जको वे आपरे एक गांव रे में रेवती। तो यूं करतां करतां कई के दसा माता रा दिन आया होळी पसे। तो हर रोज कई है के गांव रे में कई के पहली है जको पुराणे जमाने रे में कई के बादी बाळता न बादी ओटता, बादी बुझण कोनी देवता। हमें तो कई है के मासीस ऊं न बीजा ऊं न पे सूला बाळो ने गैस ही बाळो। अर पुराणे जमाने में बादी ओट्योड़ो राखता, ने बुझ जावता जणो पड़ोसी रे घरे बादी लान बादी हिळगावता। तो उण दिन कई हुयो के उणे बादी बुझगो, बादी बुझगो जणो वा कह्यो भाई के म्हारे हाऊजी तो हमार रोटी मांगी, अर मोड़ो हे जई, मैं जाऊं पड़ोसण उठूं बादी लेन आऊं। बा गी पड़ोसण उठे बादी लेवण ने, पड़ोसण उठे बादी लेवण गी जणे बेठा आपरे दसा माता री बातां केवे। जणे कह्यो के ओ के म्हारे तो बादी बुझगो न बादी लेवण आई मैं। तो के बाई के थू तो उठती बादी लेवण आगी न म्हे तो म्हारे दसा माता री बात केवां। म्हे पहली दसा माता री बात हुणां न पसे म्हे तो बादी बाळां, जको थोड़ी जेज हूं आईजे। तो के आ बात केवणे ऊं ने करणे ऊं कई हेवे? तो के कई, होळी पसे, होळी ऊं दूजोड़े दिन म्हे इणी दसा माता री बातां हरू कर दां। जको नव दिन तो इण दसा माता री बात हुणां अन दसवें दिन व्रत करां। दसवें दिन व्रत करां, जणो पसे दसा माता री पूजा करां ने व्रत करां, एकावणा करां। अर दसा माता री पूजा करां दसवें दिन। ने डोरा पुराणा हेवे जको पाछा बड़ा करां, ने नवा डोरा पेरां पूजा करन। जणो वा पड़ोसण ने कह्यो के म्हारा हाऊजी तो कदे ही दसा माता रो न तो डोरा लिया, न व्रत करिया, न बात हुणी। अर मैं म्हारा हाऊजी हूं सोने करूं, जको थे मने रोज बात हुणा देवो अने डोरो दे देवो। के हां, म्हे हेंग कर देवां, थू भले ही सुबह सुबह आ जाजे। वा सा वा आपरे घरे जान रोटी बाटी करन झट आपरे हाऊ ने दे दी। अर झट है जको सोने सुरके रोज जान उठे दसा माता री बात हुणे। अर ने रोज हुणे ने कणोई नी जाईजे। तो वा पड़ोसण कह्यो बाई के ओ थारो डोरो है, जको थारे बात हुण लई। जको म्हारे खने डोरो सो पड़ियो, कणी थारे हाऊ नी आवण दे, नी आईजे, तो कीं कोनी, ओ डोरो बात हुण लई। वा सा वा तो आपरे रोज बेगी जावे, जको हाऊ ऊं सोने बात हुण ले दसा माता री, ने पासी घरे आ जावे। जणां यूं करतां करतां नौ दिन तो बात हुण ली। नौ दिन हुण ली ने हमें आयो दसमो दिन, दसा माता रो व्रत। जणो वा मन में होसियो के नौ दिन तो मैं हाऊजी हूं सोने बातां हुण ली। अर ए दसा माता बाजी, आज मैं आपरो व्रत किकर करूं अन किकर पूजा करूं? अर आज तो मने सब पूजा बातां बीजी सब मने घरे करणा पड़ी। यूं करन दसा माता ने हाथ जोड़िया के ए दसा माता, थूईज म्हारे बेल आइजे ने म्हारो व्रत पूरो कराइजे। वा सा यूं करन पासी घर में आई, रसोई में आई, काम करण ढूकी। जणो हाऊ कह्यो के बेटा, आज मूं खेत जाऊं, जको कहे के म्हारे मोड़ो हो जावे तो थू रोटी बणान म्हारे खेत में लियाजे। तो बहू बोली के हां के हाऊजी, के मैं थारे खेत में रोटी बणान ले आऊं, आप भले ही खेत जावो अर बेगो मोड़ो होई तो मैं रोटी लेन आ जाऊं। बा हाऊ तो यूं कहन खेत में गी परी, अन बहू है जको आपरे हेंग सामान सईतो जको लेन आई ने हेंग दसा माता री बात कही ने उजमणा रो हेंग वो व्रत री तैयारी करी ने पूजा करन आई ने कर करून आई घरे। घरे आन थाळी हेटी मेली न जेड़ेक ने तो हाऊ तो घरे आगी। घरे आन हाऊ बोली के ए बेटा, के मैं थने कई कहन गी के म्हारे मोड़ो हो जावे तो थू रोटी बणान खेत आ जाजे। जणो कह्यो, हाऊजी, म्हारूं तो आईजियो कोनी। तो के नी आईजियो तो मने रोटी घाल। उणे वो डोरो हो जको वा जाण्यो म्हारे हाऊ देख लई, जको वा जान पाणी री मटकी में लुका दियो। लुका अन वा रसोई में गी, जान हाऊ ने रोटी घाली। हाऊ ने रोटी घाली, जेड़े उणो धणी आगो। धणी कह्यो के मने रोटी घालो। तो सा वा मां बेटो दोई रोटी जीमे, रोटी जीमे जको पाणी लोटो मंगायो। लोटो मंगायो, हाऊ कह्यो के बेटा, लोटो भरन ला। तो वा बींदणी हमें रसोई रे मां भेळी भेळी हवे के हमें मैं कई करूं न म्हारे डोरो है मटकी में लुकायोड़ो, अन हमें लोटो भरूं न कठा लोटे में आ जाई के हमें कीकर करूं। वा यूं भेळी भेळी हवे न विचार करे रसोई रे मां न हाऊ गी। हाऊ जान कह्यो, बेटा, मैं कणो री थने पाणी रे लोटे रो केऊं, ने थू अटे रसोई में भेळी भेळी हवे न विचार करे न बात कई है न थू कई करे? तो के हाऊजी, मैं तो कई नी करूं, अटे काम रे में रुंधियोड़ी हूं। तो के वा बेटा, के मैं लोटो हाथे ही भर लेऊं। हाऊ पाणी लोटो भरण गी पणींडे में, पणींडे में लोटो भरण गी के जान परीने ढक उगाड़ ने लोटो भरियो, के यूं लोटे रो तळियो के मों यूं खड़खड़ बाजे, खड़खड़ बाजे के हाऊ हावळ देखियो। के वो तो ओ होने रो डोरो। के वो लेन देखन बहू ने हेलो मारियो के बहू, अठी आ। के कई को हाऊजी? तो के कई कई, के थू आज कटे सोरी करी, जारी करी, कई करियो, के ओ होने रो डोरो थू कटूं लेन आई है जको मने बात बता, थू आज कऊं करियो न कऊं नी करियो। मूं कहन गी थी बाई के थू खेत आ जाजे न म्हारे रोटी लेन आ जाजे, न तो थू रोटी लेन आई, अर न रोटी करी, न थू आज कई तकी करियो, कटे सोरी करी, थू बता तो खरी, हास बोल कई करियो। जणे वा एकदम हाथ जोड़न बोली के हाऊजी, के न तो मैं सोरी करी, न मैं जारी करी, न मूं कटे ई गी, और मैं दसा माता रो व्रत करियो। दसा माता रो व्रत करियो जको देखो नौ दिन तोई तो मैं थाऊं सोने बात हुणी दसा माता री। आज दसमो दिन हो, जणो मैं दसा माता री पूजा करी, व्रत करियो, जणो के म्हारे खेत में रोटी लेने नी आईजियो। अर मैं दसा माता रो व्रत करियो अन पूजा करी। तो के बेटा, के सो करी, के आ दसा माता थने तूठी, थू डरे क्यों? के थू दसा माता रो व्रत करियो, कोई कावळ काम तो नी करियो बेटा। दसा माता रो व्रत करियो तो ले थने दसा माता तूठी, जको होने रो डोरो बणियो। आज हूं हमें बेटा के डरणो काम नी, मूं ई थारा हाथे हाथे दसा माता रो व्रत करूं, दसा माता रो डोरो लेऊं, अन दोई हाऊ बवां बातां हुणां। हमें आज ऊं बेटा डरणो काम नी है, दसा माता रो व्रत तो आपे दोई हाऊ बवां करां, दोई हाऊ बवां नौ दिन बातां हुणां, दसवें दिन व्रत करन पूजा करां। कोई डरणो काम नी है। तो सा उण दोई हाऊ बवां ने दसा माता तूठी अर उण बहू ने तूठी जेड़ी सगळां ने तूठजो, रूठी जेड़ी किण ने मती रूठजो। तो सा आ म्हारी दसा माता री बात पूरी हुई और धन्यवाद।